Локтӧ карчйӧррезын тулысся страда. Отир заптӧны кӧдзыссэз да садитӧны рассадаэз. Кинкӧ босьтӧ нійӧ магазинісь, кинкӧ вӧдитӧ ачыс. Ошибскӧй школаын велӧтчись аслас творческӧй уджын мыччаліс, кыдз туйӧ миян условиеэзын быдтыны картошка. Вот это вот картошкавӧн вит ростки. А веритатӧ ли тійӧ сыӧ, мый сэтісь туйӧ быдтыны до 15 петас? Катя Петрова да сылӧн велӧтісь Зоя Егоровна увереннӧя шуӧны: туйӧ. Кыдз этӧ керны, нія висьтасисӧ да мыччалісӧ миян съёмочнӧй группалӧ. Мыйӧн сія бур, исследованиеыс, то, что можно размножать сортовӧй картошкаэз, сортовӧй картошкаэсӧ магазиннэзас ӧддьӧн дона вузавӧны. А кӧр ми ӧтік клубень, например, босьтам ӧтік клубень, и сэтісь мийӧ пять-семь ростков керамӧ, и клубеньсӧ уже получитам ӧддьӧн уна. Идея гижны сэтшӧм исследовательскӧй удж пырӧм эшӧ сійӧн, мый гожумыс вӧлі кӧс, урожай шогмис етша. Да и уськӧтісӧ тӧд вылӧ кӧркӧся сьӧкыт олан, военнӧй годдэз. Ме думайті, что нія вермасӧ сетны только ӧддьӧн поснит урожай, ме это, но, сэтшӧм умӧль урожай. Ӧддьӧн вӧй сьӧкыт, кӧр вӧй время, кӧр колорадскӧй жуккез ӧддьӧн уна вӧйсӧ. Нія даже сёйисӧ менчим ӧтік учӧлик росток. И за счёт этого даже ме это расстроитчи. Уджалісӧ исследование вылын 2 год. Видзӧтісӧ быдкодь способбез, быдкодь условиеэз, кыдз туйӧ быдтыны петассӧ. Эта уджӧн Катя выступайтӧм районнӧй да краевӧй конкурссэз вылын. Меным гленитчис, кӧр ми ветімӧ Перимӧ краевӧй турвӧ. Сэтчин вӧйсӧ ӧддьӧн уна интереснӧй исследовательскӧй работаэз, ме даже эг и думайт, что ме кытшӧмкӧ призовӧй места ме займита. Кӧр ме мечтайті, что ме вторӧй места, ме ӧддьӧн рад вӧй сійӧ. Ӧні нылочка да велӧтісь шуӧны, мый ежели ковсяс, то отир вермасӧ используйтны эта способсӧ асланыс хозяйствоын. А биологическӧй кружок пондас уджавны и одзлань да кошшыны виль способбез, кыдз туйӧ бурсьӧтны да вынсьӧтны урожай да лэбтыны карчлісь качество. Надежда Кривощёкова, Юрий Сыстеров, Вести Кудымкар.